भाई साहब, एक बहुत पुरानी कहावत है कि "जा तन लागे, वा तन जाने।" जिसके ऊपर गुजरती है, उसको पता चलता है कि लगने से क्या होता है। जिकी गाड़ी में ब्रेक खराब हुई जाए, जिकी मोटरसाइकिल हो, कार हो, साइकिल हो, कोई सो भी वाहन हो, अगर उको ब्रेक खराब हुई गयो, तो भले आप कितरा भी पायलट हो, कितो भी अनुभव हो आपका, आप गाड़ी, वाहन ज्यादा नी भगाई सकता है, चाहे कितना ज बड़ा पायलट हो। दूसरो कई खराब हुई जाएगो, पग धरनी स्टैंड खराब हुई जाएगो, तो अपन लेग गार्ड पर पग धरीन गाड़ी चलाई लांगा। और रेस एक्सीलेटर वायर टूटी जाएगो, तो अपन उका आंगली में फांदीन खींची लांगा, चुग्गा से खींची लांगा न गाड़ी भगाई लांगा। कई भी कर लांगा, दूसरी खराबी होगी तो, पर ब्रेक खराब होगा तो गाड़ी नी भगाई सकता। क्यों? क्योंकि ब्रेक हमारी गाड़ी को संतुलन बनाईन रखे है, जो हमारी जिंदगी का ब्रेक है। हम छोटा रहा, घर में शुरू से ज माता पिता हमारे हर बात पर टोके, वी ब्रेक को काम करे, "कहाँ जई रे, उना छोरा का साथ मत जा, खेत पे जा, यो काम कर, पढ़ाई कर।" ये सब ब्रेक ना है, जो हमारे बहुत बुरा लागे। "अरे यार, ये हमारे हर बात पर टोके।" वी टोकण्या नी होय ने, तो आधा तो कलाली पासा घर ज नी आवा भाई साहब, अने आधा की चार चार, पांच पांच, छह छह लाड़ी ना रही। असा बहुत सारा उदाहरण देख्या है, जिनका न्या ब्रेक नी था, जिनका यहाँ माय बाप नी था, जिनने माय बाप की नी मानी, जिनने उना ब्रेक की नी मानी, उनकी व्यर्थ चली गई जवानी। नरा 20-20, 40-40 बीघा का काश्तकार जो समोसा कचौरी खाने इंदौर जाता था, पानी पतासा खाने देवास जाता था, अब बासी रोटी का कोळ्या करी करीन खाई रिया है। कोई ठेलो लगाई रियो है, कोई की हम्माली करने जाई रियो है। क्यों? क्योंकि उन्होंने ब्रेक की नी मानी। गुरु ब्रेक रही, बड़ी बेन ब्रेक रही, अपना खास रिश्तेदार रही, वी ब्रेक रही, अपना घर वाला, अपनी पत्नी भी ब्रेक रही। पत्नी की भी बात मान लो, ब्याव बाद। "ओ, तम जल्दी घरे आई जाया करो, ओ, तम इतनी इतनी देर तक कहाँ की जगह जाओ, हैं? अन तम कई रोज का पाल्टा ना, रोज का पाल्टा ना, तम म्हारे घरे की दो तो हूँ तम जो को वो बनाईन खवाड़ दूँ।" पत्नी, उकी भी बात मान लो। माता पिता की मानी, नी मानी, कितरी मानी, गुरुदेव पढ़ाने वाला की, रिश्तेदार की, अपना सब बड़ा की, जितरी मानी इतरी मान ली, न जिन ने मानी, अन फिर भी कदी गाड़ी भगे लिया ना, अगर अब लाड़ी कहे, तो भी ब्रेक लगाई दो। जद जाग्या, जद सवेरो। जीवन में ब्रेक को रहणो बहुत जरूरी है। ब्रेक नी होगा तो हम गाड़ी नी भगाई सकता है। अगर कोई रोकने टोकने वालो अन हमारे प्रोत्साहित करने वालो, हाँ, नी होगो तो हमारे से आगे भी नी बढ़ाएगो। जय राम जी की, सबके इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। जय श्री राम।